Hkum tsup ai tsawra ai lam hpe hkam la lu ai ni. Shiga madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e hkrung nga mali ga, nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a shut hpyit mara a matu mara gawng malai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw tsawra ai lam madung rai nga ai. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 4 kaji 9, 10. N ging dan ai shi a sape ni rai nga ai anhte a matu, shi a asak hpe hkungga nawng ya ai Madu Yesu Hkristu hkawhkam a tsawra ai lam hta grau kaba ai jet ai tsawra lam ngu ai naw nga mai na rai kun? Myit ja ai hta n-ga, madat mara lam n nga, rawt malan ai shinggyim masha ni a shut hpyit mara ni a matu si hkam na, shi a tsawra dik ai kasha shingtai hpe shangun dat ai du hkra, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang a tsawra lam hta grau kaba ai tsawra lam ngu ai naw nga mai na kun? Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e hkrung nga mali ga, nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a shut hpyit mara a matu mara gawng malai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw tsawra ai lam madung rai nga ai. Anhte yawng gaw Karai Kasang a hkum tsup ai tsawra ai lam hpe hkam la lu ai ni rai nga ga ai. Shi tsawra dik ai kasha a sai a marang e, anhte gaw hpan ai madu Karai Kasang hte bai matut mahkai wa lu ai chyeju hpe lu la saga ai rai nga ai. Karai Kasang e tsawra hkrum ai, shi a tsawra ai kashu kasha ni anhte rai ga ai majaw, anhte hpe shi galoi mung bai kau da na n rai. Kasha a si hkam ai lam gaw, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang a tsawra ai lam galoi mung agrin nga na re, anhte hpe galoi mung shi bai kau da sa na n rai, shi madu hte galoi mung matut kahkyin nga na re, ngu ai lam a sakse rai nga ai. Anhte a masin salum ra sharawng kadawn nga ai tsawra ai lam hpe lu la hkra, n jaw n an ai shara ni hta anhte hkan tam chye nga ga ai. Mungkan sutgan arung arai ni hta, arawng aya awng dang lam ni hta hkan tam nga chye ga ai. Jahpawt manap yup rawt ai aten shagu, anhte ra kadawn nga ai tsawra ai lam hpe mungkan ga jaw ya lu na myit mada let shakut ai nga chye ga ai. Kaja wa nga yang, anhte a masin salum ra kadawn dik ai tsawra ai lam gaw, Madu Yesu hta anhte lu da sai lam rai nga ai. Shi Madu a tsawra ai lam hte dai ni anhte hpe makaw da na matu, Karai Kasang ra sharawng nga ai. Shi Madu a tsawra lam gade hkik hkam kaba nga ai ngu ai lam ni hpe anhte hkam sha chye lu hkra, jahpu manu kaba jaw nna anhte a matu shi lajang da ya sai. Myihtoi Esaia daw kaba 49 kaji 15, 16 hta, numsha gaw tinang shangai ai kasha hpe matsan n dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau lu na n rai. Yu u, nye a lata lahpan hta ngai nang hpe ka da ni ai. Na a mare bunghku ni, nye a man e tutnawng rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang a tsawra ai kashu kasha ni rai nga ga ai. Hpan Madu Karai Kasang hkum tsup ai tsawra ai myit hpe lu la ai ni rai nga ai. Karai Kasang a tsawra ai lam gaw shadawn shadang ngu ai n nga, hkik hkam kaba dik nga ai. Tsawra lam hpe kaga mungkan lam ni hta hkan tam nga ai lam hpe jahkring kau nna, shi Madu a tsawra ai lam hpe hkap la na matu, myit galu kaba ai hte shi anhte hpe ala nga ai. Anhte chye na myit mada mai ai tsawra ai lam hta, grau hkik hkam kaba ai tsawra ai lam jaw ya na matu shi ala nga ai. Karai Kasang a tsawra ai lam anhte hta shang wa lu u ga, lawu na lam ni hpe hkring mi aten la nna, sumru akyu hpyi ga. Langai, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang a tsawra ai myit kaba hpe sumru yu ma ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat ai lam gaw, Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai. Lahkawng, tsawra ai lam hpe lu la na matu, Karai Kasang hta n re ai sha, mungkan ga e jaw ya na myit mada let, kaning re shara ni hta anhte tam nga ga ai kun? Masum, n jaw ai shara ni hta hkan tam nna, shut kau ai mara ni hpe hkam sa jaw na matu, hpyi nem let, Kawa Karai Kasang a tsawra ai lam hpe hkam la lu hkra, aten jaw akyu hpyi ma ai. Anhte hpe shi Madu gade tsawra nga ai ngu ai lam hpe grau chye na wa hkra, lam madun ya na matu akyu hpyi ma ai. Yawng hpe Karai wa shaman ya u ga.